Keli 100. Kijü pete nie kenei pfhe puo chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihovae Kepenuopfü cü siliecie. U chükeshüu sü puo zo, mu we puo vie. We puo themia mu puo ritu nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo careko nu lelie, mu ketshe se di puo kiluo nu puo thezielie, mu puo za tshelie. Jihovae vicü la puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu peteko gei zotuo. Niepuu Jisu ki kezha puo rei jü. Niepuu Jisu ki kezha puo rei jü, kedi kekuo mo, kediu puo zo. U zhü u keya u Jisu rübei zo, puotei ki keba Kepenuopfü nuo zo, puo kekuo ca kekeli zoliecie. Kezie puo rütso di pie puo ki chü, puo nupfü kesie ki rükrie kuolieya, puo u ngumezhie rei ngumezhie piya. Rünuo se mu cü, we kuo motuo zo, we puo peletuo, puo u va jolo, puo u ngumezhie si puo u kawa lo, u chü u ha u khrie keshü u puo zo. Jisu kijü hau mho dituo. Jisu kijü hau mho dituo, khüdi nie kijü keta sie, kemia pete puo kro lertuo, kedi pete puo kro lertuo. Kemia Jisu rüsuo pretuo, sidi puo tse si tuo tuo tuo. Kemia pete puo za putuo, puo ki kezha cü zo cü la. Morning. A rei u kehou nu, Sunday nhie greeter puo. Süla mha kekra miss baya, themiako u nei sie di kenei zie pfü vor mu uko dzie rei teshüshü, sidi kepero pevilie, sikecü rei chü mu süko sü chü la motakecü, süko sü miss baya. Derei tsüsie, uko bu, kezie teshükecü sü rei chü hie nu sü, tsüsie masko se di u tie, u nhücako rei dze pfükecü sü, silie nu sü, sicü la ukoe krodi kehoulie rei si vota mecie, mu süko sünunu ae, haki hanu, nieko pete kelushüya we. Siro cie, kijü nu themia lakh mu lakh siezhü, mu cie rei sie se ba zo. Mu kechü kerhu hauha, u donu rei vor ba, u penuo ti bate, mu themia kekra rei hanunu vilie ba, sie themia kekra quarantine chü ba, tsie ketso la we mia puorei siata mo, süla Ukepenuopfü pezie ba we. Mu themia pete bu shürholie liro, uko kijü nu Hindu nation kezhatho India, sü mhodzü nu zhapu kezha se puo chülietuo kecü a peleya, Niepuu bu sükemhie di puo zayie chülie morosuo we. A tsie kecha puo chüshütuo. Mu uko keze haicü teiki kecha kechü rübei mo di tsüsie, u Bible phrü si ba morosuo, süsie kecha chü si tuo morosuo, süsie Ukepenuopfü zho nunu lhoukecü, sikecü chüta morosuo, silie liro Ukepenuopfü u kerheiro kelashü zotuo kecü a pele, a kecha puo chütuo. Kekhrie kemesa u ngo thor zokecü Kepenuopfü, no hie ruopfü kelalieketuo la, krus geinu chütsishüwate, siro hie bu kijü nu rhei baketuo la, no kerhei thesü u ngo sekecü puo khapie hie tsü, keshürho thesü, kemesa thesü, no hako pie hie tsü. Hie kedipuo n ki rüdie sata, kedipuo n ki cha sata. Sirei hie panya parakecüko, hie n zho nu lhoulieyakemo la, thesa thepe kerhu hauha, virus kerhu hauha, ketseshüwate mo kisi. Derei hie bu rürei la se n meholie, n kitsa meholie. No thiedzü zo shierei, Mosa teiki, tinhü kerhu se puo ketseshü di Israelmia kekra medu khriwa. Derei rüdikelieko, n die zekelieko, rürei la vo n mehokelieko, mia puorei siata mo. Mu hauha hie mhodzü ki ba zo. Hie rei die ze nu lhoulie. Hie rei n meho di lhoulie liro, hie rheilie zotuo. Hie society-u nu thie mechüu tsopfhü kemezhie zhüte. Mu tsopfhükeshü la mha kesuo kekra rei par bate. Mu par satelievi, Niepuu no hie preserve chüshü di, hie pekrushü di, hie bu shürho ba di, themia kesuo süko la hie bu mhachüshücie, silie, siro uko gei mha kesuoko hie khroshü di hie bu süko rei penyüshücie, sidi n zayieu chüliecie. Hie bu thie teisozhau nu, kerüli teisozhau nu, Niepuu hie bu mhale kesa lashü, sidi hie bu rei n penuo kecü salie, u nou kekhrü kereko zo shierei, no rüchü pekrei zo shücie, sidi hieko pete bu rürei la vo di, n krus meholie, n kitsa meho terülie, mu n zho nu tuolie, silie liro hieko rheilie zotuo. Hieko hako ha la n thezieya. Hieko kenu rhei di Jisu za nu cha we. Amen. Bible, thie uko kepuketuo Bible phrüshütuo, mu uko pete keze di phrükecü süsü chülietuo. Tsali 119. Tsali 119:1 nunu vo 16 ketso. U cha nu pejo liekelhomia theja kepfümia zo. Jihova zho nu tuoyakezhako, puo dieko zeyakezhamia, u nou pete se puo kepfhümia theja kepfümia zo. Kekrü kemoko mu puo chako nu ketuoko rei. Noe chünukeshü dieko khashü, hie bu ze terülie nu di. He, n die ki ze a chako bu metilie cü we, silie tse a thenga chütalie lho, a n die khakeshüko meho terükelie sie, a thenu kemezhü se di n tshetuo, n kemiatho chau sikelie ki a n zhoko medzituo, he, a kha kegiewa hiecü mu. Kimhie di khriesamia rüli mesa balieta? N dieu ze pecü di lhoukelie geinutuo. A a melou pete se n pfhütuo, a bu n dieko nunu rütsita hiecü mu. A melou nu n dieu le peviya, n gei kephouma chü molieketuo la. He Jihova, n ketseu chücie, n zhoko pie a pethashücie, a tie pie, no chünukeshü dieko pete pu pesiya, a n zapuko chau nu a neiya, kishükinyi nie la u neiyakezha de. A n zhoko medotuo, mu n chako meho terütuo, n die khakeshüko nu a neituo, a n die rükra mota lho. Tsie teiu nu liro uko family kikru offering-u chülie rüvite. Süsiu va kechacha keyiekeshüko, süko se di uko kikru nu kecha chülie. Puo zayie khawa di, themia mevi tsur, mia puo puo pesü pemvü mu puo kre. Kedimia rei mia theke, kuo pfheumia kuo nuou chü, themia pete la chü mu zie keshüu. Mia bu puo meliewa, puo pechü penyü, krus ki nu mia bu themia nuoguwa. Tekuo kedu khriemia di, u phu sü chü sieshü, derei puo se la u bu Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di kepelemia pete kelushüyawe. Tsiedo keze di Niepuu rüsuokecü tei hau nu, Niepuu theja bu peteko ze bakelieu chülie thenyü. Niepuu die kepu kerünyü tei hau nu rei Niepuu bu uko khruohishü di, puo die phrü kesa lakeshü nu theja kesa mu kelie chülie thenyü. Uko kepelemia, Ukepenuopfü tho kedakeliemiako we, Niepuu theja se di lhou keba zokecü süsü le phreshükhe. Se keba pete Niepuu tho japie u tsüshü, pie keba pete Niepuu tho khakeshü, Niepuu theja zo. Derei ketholeshü nu tsiedo theja kezhathou mu kevithou uko mehoshünyü, Pitor leshü kerieu thuthe 1 khuso 3 nunu 9 nu hauha thupie kezhü ngulie, mu süsü liro, u kerhei siedze kemerü isi, our living hope in Christ. Pitor-e leshü hauha thupie, kepelemia kro puo tsüshü. Themia hakoha, rühou se luki haki tuoketa kro puo, uko tapakeshü nu, ketse se thechü luki haki vota. Pitor-e nu süla uko se rüsuomia, rüvemia isi di uko pu. Themia hako puotei rüsekecü puo nu lhou keba ngulie, kemezhie se bakecü tei puo nu lhou. Pitor leshü nu mehoshü liro, kemezhiekelie ikecü dieca hauha, va 15 kezie thukeshü ngulietuo. Dieca kekreikro puo, uko pukecü nu, u dodzükecü, mia bu u zha sekecü, mu kemezhiekelie ikecü dieca hakoha rei, pu mu pu lakecü uko süsü ngulie. Kikemhiekecü puo nu, Khristamiako kemezhie tuote ga? Thuthe 3 khuso 16 nu, Khrista nu u zho mesa di lhoukecü la mia bu u zha se isi. Khrista nu u zho mesa di lhoukecü la kemezhie baketa süsü pu. Chapter 3 verse 14 nu, puotou chükecü la kemezhie, suffering for doing the right thing. Puotou chükecü la rei kemezhie keba ngulie. Chapter 4 verse 14 mu 16 nu, Khrista zau la thethapfü, Khristamia kechü la kemezhie. Kepelemia chükecü la kemezhie baketa süsü rei pu. Chapter 4 verse 13 nu liro, mi pie thekecü kemhie isi, mi pie thekecü kemhie. Puocae nu uko kemezhiekecü hauha rethor bakecü süsü pu. Kro hau kemezhiekecü, uko dzü mu se di kemezhie keba hauha, thiethie kelhou nu, kechükenyü morei dzütsopfükecü la kemezhie kebau ki rei rekuokecü süsü ngulie, kekreilamonyü ukoe nu kepechü süsü rüsekecü, ze kese vokezhü tei puo nu lhou. History nu mehoshü liro, kediu Emperor Nero teiki, Khristamiako, kepelemiako pie, kepechü mhatho hau nu uko pie rüzhü puo kemhie di uko pechükecü ngulie. Khunuo dukhrilie di, khunuo zü bielie di nu pie kepelemiako gei terhükeshü süsü ngulie. Uko chükelhoupie tekhu mhodzü nu shü di, tekhu bu uko rhachükecü. Morei tar la pie uko gei shüshü di, uko perhi uko thekecü, sikecü chü, mu kemere sekecü mhatho chüpie Khristamiako gei shüshü. Mu puotei haikecü puo nu, Pitor-e nu kepelemiako chü kethepfü di, uko bu Khrista pelekelie hau nu, uko kepeleu nu dietho thalie nu di, uko chü kethepfüshü. Kekreilamonyü, rheila sieketa Jisu Khristau la nunu, uko siedze süsü khrükhre baketa la. Jisu Khrista rheila sieketa la, Khristamia we u siedze süsü khrükhrete, mu Pitor-e nu süla uko bu thepfülie nu di süsü pu. Jisu kesiau mhokuoliete, mu puo rheila sielieketa la nunu, u kemerü nyiketa süsü pupie Khristamiako chü kethepfüshü. Tsiedo Pitor leshü kerieu thuthe 1, khuso 3 nunu 9, hakinu mhaca dia se kepushünyü. Kerieu liro, we thie kerhei siedze kemerü puo bate. We have a living hope today. Kerhei siedze kemerü puo baketa süsü ketholeshü pushü mu hau verse 3 nu ngulie. Puo u ngumezhiethorkecü la, kesia nunu Jisu Khrista rheila siekelie geinu, u penuo kesa pie, kerhei siedze kemerü nu shülie, kerhei siedze kemerü süsü bate. Puoca-e nu Pitor-e pukecü, kelakelie pie u vie chükelie, kelakelie hauha we, Ukepenuopfü u ngumezhiethorkecü geinu khapie u tsüshükecü zo, idi puoe süsü thashü. Mu kelakelie pie u vie chükelie hauha, Ukepenuopfü puotho sedeshü, puotho süsü chüshü sidi, we puo pelekelie geinu, u sa pie puo kikru nu shülie. Mu mhaca hauha la rübei thie, Ukepenuopfü thetshe therhu pete ngulie kesü Kepenuopfü kecü, khuso 3 nu süsü thashü. Niepuu thezie zhü, mu Niepuu thetshe süsü ngulie zhü. Kekreilamonyü puo u ngukemezhie süsü zha thor, mu u penuo kesapie u bu puo kikru nu tsüphrümia chüliete. Derei hanu thukeshüu, kerhei siedze kemerü puo pie u tsüshüta isi di pu. Kerhei siedze kemerü hauha kikecü puo ga, kikemhie di kerhei siedze kemerü hauha u melou nunu parliete ga? We thie kelhou nu mehoshüta liro, u kemerü khapie themia gei shü pekra baya. U hope hauha khapie themia gei shü baya. Thie kelhou nu, u seyieu nu mehoshü liro, mha kere sier kezhüko, mha kere chü vor kezhüko, themia kekra rei sorkari gei u kemerü khashü di, sorkari hakoha u kere hakoha chü pevi lashütuo isi di, u kemerü khapie sorkari gei shü ba. Morei thie, uko thepe hauha ze kese keba teiu nu, kijü nunu lhou kekra rei u kemerü sü daru gei ba. Daru pfü se parlieta liro, thepe hauha kekhalie tie isi di, u kemerü puo khapie daru gei shü keba süsü ngulie. U tho kekhalie keviu nu rei, morei u tho kekhalie reketako nu rei, u kemerü khapie mhapuo gei shü baya themia ha. Derei Khristamia kelhou nu mehoshü liro, kechachie keleu nunu mehoshüta liro, Khristamia la we, u kemerü kezhatho sü rheila kesie Khristau gei zo. Uko kemerü kezhatho sü rheila sieketa Khristau gei zo kecü ngulie. Khuso 3 nu süla Pitor-e nu, kepelemiako kemerü hauha we, Jisu Khrista rheila sielieketa geinu parkecü puoe süsü pu metsümecieshü. Thie, rheila sieketa kemerü hauha, thie, kerhei siedze kemerü hauha, penuo kesa lakelie nunu ngulieya. Mu süla we thie Khristamia chükecü, u kemerü khapie themia gei, morei mhanya puo gei bata liro, morei u kemerü jütuo va di lhou bata liro, we u kelakelie chau silie mote, mu u siedze kemerü ba mote. Ketholeshü Khristamia bu u kelhou hauha le pesu mo di, pemho di lhoukecü süsü u kieshü mo. Morei kelhou hau nu we kemezhiekecü jü isi di kethara di lhoukecü nu rei u kieshü mo. Derei, we dzü mu se keba, u chie kebako, dzü mu se keba hako hapie, u keleu pie süko gei shüwa di nu, süko bu u keleu teshü se baketau ki rei, u kemerü gei baketa la u keleu khapie, u kemerü, siedze kemerü gei shülie morosuokecü, ketholeshü tsiedo u tarhoshü. Rheiketuo Kepenuopfü kerhei siedze kemerü puo khapie u tsüshüwaketa la, thie kelhou nu mha kehoupuorei dzü mu se vor zo shierei, u kemerü jüta hiekhie. Korinthiako leshü kenieu chapter 4, verse 16 nunu 18. Paul-e khuso hako nu thukeshü hamhie. Süla hie dzükutaya mo, siro hie chü hie mo thachü mimie ta zhü zorei, teisonhie hie ruopfümiau chü kesa zhü zo. Kekreilamonyü, zo puo ki la, mha nguyakezhako monyü, nguyakemoko meho tuoketa la. Kengu vieko zo we dopuo ki la rübei, derei ngukemo vieko we kechachie baya. Paul-e thupie Korinthiako tsükeshü die hauha, tsiedo uko la rei sa we. Mha kehoupuo u chie mu kehoupuo nu kemezhielie zo shierei, u kemerü jüta hie khie, derei teisonhie u ruopfüu chü kesa si zhü zolie khie. Kekreilamonyü thie pupie kezhü kerhei siedze kemerü hauha we uko vieketa la. Ca kenieu, this hope is our inheritance. Kemerü hauha we uko thekau te, kemerü hauha we uko thekau te, mu khuso 4 nu Pitor-e süsü pushü, Pitor-e nu khuso 4 nu hamhie di pushü. Mu ka jütalie kelho, rhukemo, mu rotalie kelho theka puo, teigei nu nieya chüpie zhüte isi. Hauha we, u kemerü mu, u kemerü nu thekau sü hauha we. Paul-e nu Romiako leshü nu hamhie di pushü, Romiako thuthe 8 nu, khuso 17 mu 18. We Ukepenuopfü kayieko mu Khrista ze karhieko zo. Tsiedo kemezhiekecü hako se thesie u pengushüketuo zayieu ze kemejükelie pfü mo. Kerhei siedze kemerü hauha we. Themia die nunu puotei tsolie njükecü süsü ngulie, mu Paul rei pukecü hauha we kemejükelie pfü mo. Hauha kemejükelie pfü mo, incomparable isi di pu. Pitor-e theka süsü kikecü puo pie u tsüshüta ba shi. Theka süsü kikecü puo shi puoe süsü vatsashü mo. Derei süsü kikemhiekecü puo do shikecü di ca se nu süsü pu. Kerieu liro, ka jütalie kelho theka puo isi, incorruptible. Puocae nu cierietalie kelho theka hauha we, cierietalie kelho isi di pu. Uko la vo di Korinthiako leshü kerieu thuthe 15 nu hauha ngulie. Korinthiako leshü kerieu thuthe 15, 52 nunu 54 nu. Paul-e nu, cierietaketuo themo hauha, se vo di, thesie we ngulieketuo cierietalie kelho themo ze kemejüshü. Khunhie puo, we cierietalie kelho themo puo chü se zoketuo puoe süsü pushü, mu Pitor-e phrakeshü die hauha hanu khuso hau nu pu lashü. Theka puo u tsüshütuo kebau we, cierietalie lho zo isi. Ca kenieu tsemetha süsü rhutalie kelho, süsü rhu mokecü süsü pu, undefiled. Theka pie u tsüshütuo keba hauha, tsitso kemo kephoumau bu, bie pesuowalie lho zokecü theka puo te. Ca seu, rotalie kelho. It is unfading. Rotalie kelho isi. Kijü nu vieko we puoteiu ze di jütaya. Kijü vieko we puotei puo ze di rotaya. Derei Pitor-e leshü hanu pukecü, Ukepenuopfü pupie kepelemiako tsüshüwaketa thekau we rotalie lho, we Khrista ze dietho thalie liro süsü u vie chülietuo isi. Pupie kezhü theka hauha, Ketholeshü pukecü teigei nieya chüpie zhüte isi. Ukoya teigei kesepie zhüketa süsü pu. Niepuu we, cierietalie kelho, rhutalie kelho, rotalie kelho, theka puo uko peteya kesepie teigei zhüwate isi di Pitor-e thupie kepelemiako chü kethepfükeshü ki die hauha khapie tsiedo rei uko tsüshü. Hauha la vo di Jisu die, Mathi thuthe 6, khuso 19 nunu 21 nu, Jisu die süsü ngulie. Jisu hamhie di, Mathi thuthe 6 nu pushü, sünhie mu mhothie bu chü pejüwayakezha, mu kerügumia bu rhielie di rügulieyakezha, kijü nu nie kinyiko nie la kengu hiecie. Sikecü monyü sünhie morei mhothie bu chüwalie kelho, siro kerügumia rei rhielie rügulie kelho, nietho nie la teigei kinyiko keseliecie isi. Jisu rei siedzemiako pethakeshü nu hauha pushü, mu Pitor rei hauha uko ki tsiedo pu lashüwe. Theka morei uko inheritance hauha we, uko la kesepie zhüwaketa hauha, khrukhre bate, it is a secure position. Jütalie kelho puo uko la kesepie zhüwaketa süsü ngulie. Theka morei kayie ngulieketuo hauha, Judamia nuoko kele nu hauha meyie seya. Inheritance hauha Judamia nuoko la meyie se. Kekreilamonyü ukoe nu, mia puo shita liro, kikru vie, kishükinyiko, kilie kijüko, welieketuo süsü uko la meyie thor. Sü rübei mo, pupie kezhü promised land nu le di u ya ngulieketuo, süsü rei uko la meyie thorkecü süsü chü vor. Derei uko kepelemia la we thie, uko theka morei uko kayie süsü, kilie kijü puo pie u ya chüshüketuo, u phroshüketuo süsü meyie mote, kekreilamonyü Jisu Khrista, uko yau keta la nunu, Jisu Khristae uko inheritance-u, uko yau te. Hauha uko la teigei kesepie zhüketa uko süsü rükrashükhie. Thie kepelemia la we teigei u ya puo nyiketa süsü rükra di u neiliecie. Cha seu tsemetha, Ukepenuopfü thuo puo kekuo se di uko rükhe se tuote isi. Ukepenuopfü puo kekuo thuo u rükhe se tuote khuso pengou nu ciedo süsü ngulie. We are being kept by the power of God. Die hauha u nou thu pelo sekecü puo mu u nei thorkecü die puo kecü a ciedo uko bu süsü rükrashünyü. Kepenuopfü puo kekuo pie uko rügo se tuote mu uko khapie baliete isi. Ukepenuopfü kepelemia rügokecü hauha puoca kikecü puo ga? Ukepenuopfü u rügolieta liro, kijü nu kelhou rüve hau nu kemezhiekecü ketsopfü morei kere süko sü u gei vor moketa süsü pu ba me? Teigei theka kesekeshü hauha we, hauha hasie vorketuo kelhou nunu we ngulietuo, it's a future inheritance. Vorketuo kelhou nunu süsü ngulietuo, derei uko kijü hau nu baluo, mu süla kijü kelhou rüve hau nu dophi re sekecü rei ze kesetuo, mu süla Niepuu theja pupie u tsükeshü hau nu liro, puo u preserve chü se balietuo isi, puo u khapie balietuo. God will keep us. Ukepenuopfü uko khapie balietuo isi. Khuso pengou nu mehoshü liro, verb yopuo sekecü hau nu thakeshü liro, Ukepenuopfü puotei pete nu u pfhe tuoya isikecü nu va chashü. Ukepenuopfü puotei pete nu u pfhe tuoya. Mu puoe nu we teigei praliekemo chie, puoe u pfhe si tuo zoketuo die süsü ngulie. Puo kekuo geinu we thie u kepele hauha khapie balie vikecü süsü ngulie. Mu süla Ukepenuopfü puo nuonuoko khriekecü. God's care for His people. Ukepenuopfü puo nuonuoko khriekecü ro, puoe u pfhe si tuoya, puoe uko khapie balieya. Puoe nu ngukemezhie khakeshü rübei mo. He not only give them grace, but He preserve them. Puoe nu ngukemezhie khakeshü rübei mo di, puoe u pfhe si tuoya, mu puoe u rügo rükhe se tuoyakecü Kepenuopfü we, thie hauha le di u nou thupeloliecie, Niepuu we u pfhe tuo zo, mu uko rügo rükhe se tuo zokecü süsü rükrashücie. Cha dieu tsemetha, kemerü hauha la, we thie u neilie vi we. Because of this hope, we can be joyful, we can rejoice. We u neilie vi, kekreilamonyü we u kemerü puo bate, khuso soru nu hauha thushü. Hau la nie tsie zo puo ki, nie kemezhiekecü nei se dzürei, nie nei phi tuoya. Kemezhiekecü nei se dzürei isi di pu. Pitor thukeshü hau nu, kemezhiekecü nei se dzürei isite, kemezhiekecü hau la isi di süsü pu mo, derei neikecü, dieca haya sekecü nu, manifold, puoca nu kemezhiekecü hauha, puorhi kekreikecü, puocha kekreikecü nu vor ro mu we ze kesekecü süsü pu. U kijü kelhou hau nu we chü phuzie tuo pfükecü la, nousuo rei ze keseya, u nou mesidekecü tei rei ze keseya, puorhi kekreikecü nu kemezhiekecü ze keseya. Derei khuso hau nu mehoshü liro, zo puo ki la zo isi. Süsü, we dzü mu se keba hauha, puotei yopuo la, it's only for a season. Season puo la zokecü, we süsü ngulie. We süsü ngulie. Mu süla mha kehoupuo nu shie we u neilie vikecü, kekreilamonyü, kehoupuo chü zo shierei, kerhei si dze kemerü hauha we u mhodzü tsa ba mu theka u la kesekeshü we, jütalie lho zokecü la. Khuso thenie nu mehoshü liro, we dzü mu se keba hakoha we, u kepele süsü pekhri bayakecü süsü ngulie. We dzü mu sekeshü hakoha, kemezhiekecü, u dojükecü, thenou mesikecü hakoha, u kepeleu dojüshüyakecü süsü ngulie. Mu süla hau nu Pitor-e pukecü, dojükewa mu thakelie kepeleu se vo di, suna puo thepie chü kemesakelie süsü se kemejüshü. Tested and approved faith. Dojükelie, dojükewa mu thakelie kepele sü we, suna süsü ki rei viko isi. Kijü nu mehoshü liro suna hauha puoma kenei mhanya puo kecü ngulie. Suna hauha mesa, mu thezhü pete ki rei suna ha thachalieyakecü mhanya puo. Thepie pezhashü di nu, thepie chü kemesakecü nu, suna jütaya mo, it does not perish in the process of burning. Mi pie thekeshü nu sunau jütaya mo, sikemhie di u kepeleu rei hamhie zo. Derei u kepele we suna ki rei viko isi di Pitor-e süsü pushü. Suna thekeshü nu süsü chü pekra reilieya mo. Suna thekeshü nu kerhuko the peze pejükewa la sunau krakecü monyü tsamia kerayakecü ngulie. Derei u kepeleu we, we kepetsu, kepechü hakoha perhepfükelie teiki, u kepeleu vi kehietaya, mu u kepeleu chü pekralieya, mu süla Pitor-e nu kepeleu we suna mi nunu thepie chü kemesakewau ki rei viko zo isi di pushü. Kekreilamonyü dojükewa kepele hauha, thakelie kepele hauha we, Niepuu la kevor nhie, puo bu zayie mu therhu chülietuo isi. Khuso 8 nu mehoshü liro Pitor-e süla, kepele ketho sü hauha isi, kepele ketho sü, theshü di, dojüshü di, thakelieu, mu süsü liro kepele ketho hauha we, peteu se di Niepuu khrietsitaya, mu dietho di puo peletaya isi. Strong love for Jesus. Niepuu khrietsikelie, Niepuu khrietsikelie, mu dietho di puo pelekelie süsü pu. Kepele ketho baketa ra, khuso 8 nu mehoshü liro, u nei pie pu phalie lhotaya isi di pu. Pu phalie kelho kenei mu u nei lhe mo tuotatuo isi. Kenei süsü u gei tuotaya. Pu phalie kelho kenei mu u nei lhe kemo süsü u gei batayakecü süsü ngulie. Kekreilamonyü kepele sü we, Niepuu khrie tuoketa la nunu, Niepuu pele tuoketa la nunu, u neikecü si u gei tuotaya. We thie kenei hauha, pu phaliekelho kenei hauha, u gei tuoya me, uko süsü, u thuo u ketsoshü vi nhie. Kenei ketho süsü u gei tuote me, pu phaliekelho kenei süsü, mu kenei ketho süsü, mha kehoupuo dzü mu se zo shierei, Niepuu keko se di, zie kre di süsü, perhe petsu votaya. U dzükuta hie khe, Niepuu keneiu u vie zo kecü la. Khuso 9 mu puo thela nu. Kepele ketho hauha, kepele ketho ha puo outcome liro, puo thela nu, Jisu Khrista la kevor nhie, u ruopfü kelalietuo isi. The outcome of true faith results in the salvation of your soul. Kepele ketho vie, puo outcome liro, Jisu Khrista la kevor nhie, u ruopfü kelalietuo. We thie kijü kelhou hau nu, Jisu Khrista peleliete, mu süla kelakelie u vie chüliete. Derei uko peteko pele mu sikebau liro, khunhie puo Jisu la vor liro, u kelakelie mhatho süsü chütsilietuo, u kelakelie süsü tsilieketuo süsü pfhe ba, mu süla Khristamia pete rei, hauha pie u kemerü puo chü di, süsü huozhü zolie khie, u ruopfü kelakelie mhatho tsilieketuo süsü huozhü zolie khie. Thie, pu pie u tsüshüwaketa, kerhei siedze kemerü hauha uko vie. Teigei theka puo uko ya rei chüpie zhüwaketa süsü rükra di, kethezie se Niepuu tsülie khie, mu teisonhie, kerhei siedze kemerü sü la, kepele ketho se di lhou phreshükeliemia chülie thenyü, Niepuu bu tsiedo uko khrieshü di, thie Khrista kepelemia, thedzüku u cha mezhie tuoketau ki rei, kerhei siedze kemerü hauha u viete we kecü kethepfü süsü neilie khie. Teigei theka puo u ya rei chüpie zhüwate we süsü rei le di Niepuu thezie di nu, kemerü hauha se di, kechachie kemerü hauha se di, dietho di lhou vokelieu chülie thenyü, Niepuu bu japie peteko tsüshükelieu chülie thenyü, uko puo thela nu kecha chüshütuo. Rheiketuo Kepenuopfü Jihova, hieko kelakelieu, noe rhei la sieketa Khristau zo, mu Niepuu no thie kerhei siedze kemerü hau khapie hieko tsüshüwaketa la hieko n thezieya we, hieko bu hieko kemerü keneimia chü di lhoukelieu chülie thenyü, no hieko la theka puo keseshüwate, hieko ya chüpie zhüwaketa la hieko bu süsü merü di, Niepuu Jihova kethezie se di süsü pfhelie kelho chü di n dieze nu lhou volieketuo la no hieko khrieshücie. Huomia tsiedo kemezhiekecü la thedzüku tuoya me, huomia tsiedo mha kere dzü mu se di u cha mezhie tuoya me, keko kesa khashü, theja kesa khashü di, hieko bu tuo la se di Niepuu, hieko siedze puo baketa süsü meho di, hieko nei di kemerü sünu hieko Niepuu thepfu lalie di, n pele di lhou la vokelieu chülie thenyü, kerünyümia tsiedo Niepuu n rüsuokelie peteko no japie tsüshücie, kepele chü kesa lashücie, theja kesa kha lashücie di, mhako se di Khrista za nu chashüya we. Amen.